হে দোস্ত, এটা প্ৰব্লেম হৈছে। এই মই যে গোগামুখত ধেমাজিৰ এটা মিচিং ইউটিউবাৰ ফেষ্টৰ ভিডিঅ' বনাইছিলোঁ, সেই ভিডিঅ'টো ইউটিউবে কিবা কাৰণত ডিলিট কৰি দিছে। কোনো মেইল চেইল দিয়া নাই। কেতিয়াবা হয় বাৰু এনেকুৱা, কপিৰাইট আহি বহুত দিন পিছত ভিডিঅ'টো অট'মেটিকলি ডিলিট হৈ যায়, কিন্তু একো মেইল নাই, কিবা নাই। ভিডিঅ'টো ইউটিউবত বহুত চেষ্টা কৰিলোঁ মই, ঘূৰাই আনিব পৰা নাই। কি বা হ'ল, বহুতে মোক সুধিও আছে। তো, যদি কিবা কাৰণত ঘূৰাই আনিব নোৱাৰোঁ, বেয়া নাপাব, এইটো মই কৰা নাই, বিদ্যা শপত। Hello, Mising réngam, appíng Mising réngam kumpasudung. Mising réngam, airupé mane mépénam do:yingko, nguluk Mising YouTuber meetup. Supakpé éngmangkopé ikabong mane, ngulu Obonori Kumbang dolung olo pati taggai. Aru nguluk YouTuber ajoné, aru ngulukké Ronju da bulu, ngulukké President Pranjal da bulu appíngé sohaila ngulukké YouTuber meetupko bottépakko pati taggai. Gogamukh Obonori Kumbang dolung émkodo. So mane odo ngulu invite tagai nguluk Osom sok jonopriyo silpi Dimpu Baruah dam. Ngo tatnam mote mane 50,000ko bitagai émdak, 50,000ko bigelam mane bím goktagai. So mane supak bí video ngém sin bonai bika nguluk Mising YouTuber meetup dok karone. So mane édé video dém supak mane bí agí delete sutoné, bí YouTube lokké delete toné, supak mane édémíng supak discussion kolo gídungkung. So appíng video dém last dopé ka:lík potok. So Mising réngam, do:yingko sémpé, mane ngulu YouTube sém mane khuli dak dokké, bulumíng mane ka:yi sugel YouTube sém khuli tagai, mane Dimpu Baruah kai bulum, buluk kampé mane kapé boni layi émna mé:la, appíngé mane ajuko mane inspiration émna mé:la bím mane khuli tagai. So bím nguluk Mising somajé sin gaiko aipé mé:dungai. Kintu supak agom dé sémpé, nguluk Mising jati sém opoman namépé idung. Kapén émyémílo, nguluk légang supak video dém bonai gelam. Supak video dém bí mane agí bí mane delete tung na, supak khobor dém pa:dung. Mane supak bík lunam mote bí delete sumang émdak. Ngulu sin mane YouTube ém, bojéko YouTube dok niyom ém bojéko kinmang sin, ngulu sémong kindak. YouTube lokké ketiyao mane email lo, mane SMS gíama:pé, YouTube lokké gíama:pé, ba nguluk mane, bím mane copyright strike bima:pé, ba community guideline lagima:pé, video ektangko ketiyao delete lamang na. So mane bím strike bipénam dé oko dé dun, aru bí lubi sudak bíkké oko email é sin gíamang, strike binam email é sin gíamang, community guideline nam email é sin gíamang. Mane bík lunam mote, Dimpu dak lunam mote, video dé agípak delete sukang, mane YouTube lokké mane delete lík pakto émna. So mane airupé osombhob né agom émna lupai, ketiyao mane YouTube édémpin decision ém lamang, ja ta mane video ém delete lamang. Kiba eta issue hobo lagibo, issue mane ngulukké community guideline ko dudak, guideline ém follow mamílo pak mane YouTube lokké mane delete dak. So mane email lo gíangei mang, SMS é gíamang, so gíama bigelam mane kapé video delete kan? Supak mane supak sondeh dungku na, mane bí delete riu lula mane supak video dém delete tagén na. So mane bík agom lusunamko nulum tatmoyé, so appíng tatlík potok. এটা প্ৰব্লেম হৈছে। এই মই যে গোগামুখত ধেমাজিৰ এটা মিচিং ইউটিউবাৰ ফেষ্টৰ ভিডিঅ' বনাইছিলোঁ, সেই ভিডিঅ'টো ইউটিউবে কিবা কাৰণত ডিলিট কৰি দিছে। কোনো মেইল চেইল দিয়া নাই। কেতিয়াবা হয় বাৰু এনেকুৱা, কপিৰাইট আহি বহুত দিন পিছত ভিডিঅ'টো অট'মেটিকলি ডিলিট হৈ যায়, কিন্তু একো মেইল নাই, কিবা নাই। ভিডিঅ'টো ইউটিউবত বহুত চেষ্টা কৰিলোঁ মই, ঘূৰাই আনিব পৰা নাই। কি বা হ'ল, বহুতে মোক সুধিও আছে। তো, যদি কিবা কাৰণত ঘূৰাই আনিব নোৱাৰোঁ, বেয়া নাপাব, এইটো মই কৰা নাই, বিদ্যা শপত, ইউটিউবে এইটো নোহোৱা। So Mising réngam, nulu to supak Dimpu dak mane video mane ka:toi bopé. Supak mane Dimpu dam nai sin goglu tokumak, Dimpu émna direct ludu bong. Dimpuké mane jitu video, supak koyo lunam dém nulu ka:toi bopé, mane jitu mane bík agom krem ludu ne, kadé kadé misém na kangkin dandung. So mane ngulu mé:tagai dei, ngulukké Mising somaj gaiko YouTuber dungai. YouTuber ajoné dung, kinné kinmang ajoné dung. So odok légapé nguluk Ronju kai bulu, Pranjal da bulu, appíngé mane milila kangkanopé nguluk Mising YouTuber appíngé gokkum sula meetup ektangko pati tagai. So meetup do mane Dimpu Baruah bulum kaisula mane ngolu kapé agbahil gílayén, mane bulu kapé kostola mane YouTube dém bonaila, bulu agbahil gíton, édém ngolu tayirsula mane ngolusin agbahil gíladopé mane bím gogtagai na, ka:yirsula ngolusin mane bottang YouTuber píladopé, sokké somajém sin mane agbahil gíladopé na gogtagai, kangkanopé bíkkolok agom tarungko tayirsunam légapé. So mane supak, aipé mane mé:dír pa:nam do:ying, ngoluk Mising jati sé mane bí opomannam émna lupa ebong supak, jitu mane video ém delete to na, video delete nam dokki ngolu, বহুত বহুত মানে ডিম্পুক মানে আমি বেয়া পাইছোঁ আৰু আজিৰ পৰা যিমানখিনি মানে ডিম্পুক আমাৰ মিচিং ৰাইজে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি থৈছিলে এখেতৰ চেনেলটো, আনছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিয়ক বুলি মানে মোৰ মানে মনৰ কথা আপোনালোকক জনাই দিছোঁ। আৰু ময়ো, মই স্ক্ৰীণ ৰেকৰ্ডত আপোনালোকক দেখুৱাই দিছোঁ, ময়ো মানে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি থৈছিলোঁ, এখেতৰ ভিডিঅ' চাইছিলোঁ, কিন্তু এতিয়াৰ পৰা এখেতৰ ভিডিঅ' আমি নেচাওঁ আৰু তেখেতক ফ'ল'ও নকৰোঁ। আৰু আজিৰ পৰা এখেতক নেমাতো বুলি মই আশা ৰাখিলোঁ। আমাৰ মিচিং সমাজক কৈছোঁ, এখেতক মিটাপ চিটাপ ক'তো মানে নেমাতিবলৈ মই আশা ৰাখিলোঁ। তাৰ Dimpu kaibo kepuru bong, kai dupa. Sida. Oi, Dimpu da. Oi, Dimpu da, Dimpu da. Guys, tani ka:tok, pura tani mara. Gari dubola to, tani kan ta to, guys. Oh my God. Odokké nolu tu ka:toibopé mane, Dimpu bí dakdo ngolu éddíko enjoy ton, mane bím éddíko aipé mé:n tani dunggan, nolu tu video dém ka:toibopé. So mane nolu supak gíla ka:lai ékung video dém sin, ngolu mane kapé enjoy kan, bím mane éddíko aipé mé:dagan, éddíko aipé mé:la taniyé mane pura, bím gari dukkodé mane kagamangai tani, mane bím gabkodé kagamangai, édémpé mane tani yallupla ngoluk Mising somajé bím aipé mé:la lendagai, bí je édé ayang édém mane bujitomang. ইমান যদি মৰম কৰাৰ পাছতো এইটো মৰম নুবুজিলে আপুনি, আমি বহুত বেয়া পাইছোঁ। Airupé mane mé:pénam do:ying émna lupayé, kapénam émmílo ngolukké YouTuber ajon éddík du:ji appíngkolokké kalekgé:lam ngoluk 50,000 ko, mane 50,000 dé na mummang, mumpa mane típa:la pa:nammang. Ngolu appíngé kostola, appíngé mane okolé okolé lokké gígé:lam odo longé do. Bím ka:nam légangé ba video bonainam légangé. So, 50,000 ko langgé:lam jodi ngoluk Mising somaj sok légangé video ektangko bonaigé:lam, bí mane video dém delete kunamdé mane airupé mane kosto kanné do:ying émna lupayé. So mane ngoluk Mising YouTuber éddíko du:ji sé video sém share toka, bonaitoka, ngolukké ajji botta émna YouTuber kamapé mane bonaipé lagidak sém. Ngolu tu méla:konnoké start on émna lupayé, ngolu tu ajji YouTuber émpi:gé:lam sin mane sé khobor kídí:sém tarasula:mala ngolu mane video sém bonaipénam pídung. Odokké ngolukké gaigéko botta bottan YouTuber dung. Bulusin mane video dém kapila delete ton, aiyopé mane khobor kídí:ém langgé:lam kangkanopé video bonaitoka émna ngo mé:dak, odokké ngoluk YouTuber ajon éddíko du:ji appíngé mane sé video ém share bilang, odokké jate jen mane ngoluk Mising somaj sé appíng kinpíladopé mane Dimpu Baruah bí je édémpín taniko, aru ngoluk Osom sé:in mane kinpíladopé Dimpu Baruah bí je édémpín taniko, mane bí poisaém kangkindak, ngoluk taniém kangkinmang émna, direct lupayé supak, jihetu ngolukkolok poisaém bí langgé:lang supak mane video dém delete tokung. Mane koyobo lubbe kabong, jahara mane aíé video dém delete suma:mílo, YouTube lokké gaiko community guideline du:dak. So, odé bulu okko issue kamapé, email lo okkosin gíma:pé video tangko ketiyao delete lamang émdam dém. So, ngok mé:dak késémpé, jihetu mane supak amiém gogla supak édémpín somoisa a:dung. So, ngoluk YouTuber meetup patidaggom sin amiém goggo:pé lagimang. Ngoluk Mising somaj sin gaigéko talent tani dung, gaigéko bottan YouTuber dung. Bulu bottan YouTuber kídí:dé ajji YouTuber kídí:dém kapé agbahil gílayén. So, buluéi kangkanopé lubimílo bulum gogpénam okko dorkar dun. So, aík tani dunggé:lam amik taniyém goggo:pénam okko dorkar sin kamang émna mé:dak. So, supakkolokké YouTuber meetup patidaggom sin kangkanopé mane aík tani logollo somalosona alai oinolokkém goggo:pénam kamang émna ngo mé:dak. So, nolu mane kinnam kinmang appíngém luyirbilang. So, siloko video ém sidokolong ma:dubong. Video sém bojéko arai mogéma:bong, odokké nolu tu kintoibopé, do:yidé kapika:ji. So, video sém appíng share bilang, Mising réngam írroi, Mising réngam turyar.